Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. «Бичкн Төрскн — Әрәсән чидл» цуг әрәсән муниципальн форумд орлцсн тускар Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков келҗ өгв. Әрәсән Президент Владимир Путина даалһврар форум түрүн болҗ давулгдҗ, орн-нутгин муниципальн негдлтиг эврә талвң деерән хурав. Һардврин муниципальн девсң әмтнд цуһараһасн өөрхнд орн-нутгин Толһач оньдин оньг тусхана. Бәәрн һардвр мана һазрин улс оньг тусхаҗах төрмүдт цаглань оньг тусхах зөвтә гиҗ Хасиков темдглв. Дәкәд болхла, форумин йовудт 2023-гч җилин цуг әрәсән сән гисн муниципальн дамшлт дииләчнрт мөрә бәрүлгдв. Эднә тоод Яшкулин СМО орв. Яшкуль «Келн улсин ни-негнд мана чидл» келн улсин сойлын фестивалин төсв белдсмн. Грантын 13 сай гишң арслң мөңгн поселкт сән тал тогталһнд, сойл болн спорт делгрүллһнд олзлгдхмн. Эн дамшлт талдан чигн районд марһанд орлцх урмд өгх. Бәәрн әмтнлә ил күүндвр давулҗ, нег һазрт бәәх улсин итклд орҗ, муниципалитетмүдтә хамдан үүлдвр давулһн — энүнәс мана көдлмшин сән чинр тогтна. Маднд цааранднь делгрх ул бәәнә гиҗ таңһчин һардач темдглв. Эн төрин тускар цааранднь. Сән дамшлтар хувалцлһн. «Бичкн Төрскн — Әрәсән чидл» цуг әрәсән муниципальн форумин йовудт Хальмгин делегатнр хамцу үүлдврин цөөкн бооцас тогтав. Хальмг Таңһчин Толһачин даалһврар таңһчин муниципалитетнрин ассоциацин ахлач, Октябрьск РМО-н толһач Басанг Убушаев Костромской болн Ульяновск областьмудла хамцу үүлдврин бооцас тогтав. Документар сойлын, эрдм-сурһулин, селәнә эдл-ахуд, инвестицин төсвс күцәлһнд, социальн болн баһчудын политикин халхар көдлмш күцәгдхмн. Яшалта селәнд 2024-гч җил Әрәсән Федерацин Президентин суңһврт эврә бийән орулҗах Владимир Путиниг дөңнҗ, һар тәвүллһнә көдлмш давулгдҗана. Района сойлын болн сул цаг давуллһна цутхлңгур эврә һаран тәвҗ, ода бәәх орн-нутгин Президентиг дөңнхәр бәәрн улс эврә дурарн ирв. Кампань эклсн цагас авн Хальмгин әмтн һар тәвүллһнә көдлмшт шунмһаһар орлцҗана. Шин җилин байрин өдрмүдт иргнмүд ирсиг эдн бас темдглҗәнә. Закана некврәр эврә бийән суңһврт орулҗах кандидат 300 миңһн суңһачнрас һар тәвүлсн цаас хураҗ авх зөвтә. Эн цаасд туула сарин чилгч күртл суңһврин цутхлң штабд күрх зөвтә. 2023-гч җил 222 эврә мөңгән тосхлтд орулсн күн удан цагт күләҗәсн эврә патьрмудын түлкүрмүд, 14 күн компенсац авцхав. Хальмг Таңһч нутг делгрүллһнә көрңлә хамдан ик күцәмҗд күрв гиҗ региона правительствин барин церглт зәңглв. 9-гч микрорайонд тосхгдсн 5-гч тойгта гер эдлврт орв. 133 эврә мөңгән орулҗ тосхлтд орлцҗах улсин зөв күцв. Клыковин нертә уульнцин 92-гч «а» герин 89 эврә мөңгән орулҗ тосхлтд орлцсн улс бас эврә патьрмудын түлкүрмүд авв. Ленинә нертә уульнцин 329-гч герин 2-гч корпусин эврә мөңгән тосхлтын хүвд орулсн долан орлцачнр орулсн мөңгнә компенсац авцхав. 5-гч микрорайона 6-гч тойгта герин 1-гч болн 2-гч корпусмудын долан орлцачнр бас мөңгнә компенсац авцхав. Таңһчд гермүд тосхлһна халхар көдлмш му биш давҗана. 2023-гч җил негдсн реестрт тавн күцц тосхгдад уга гермүд тоод орсмн. Өдгә цагт регионд нег чигн олн давхрта тосхлтын халхар төр бәәх гер үлдсн уга. Эн Әрәсән Президентин даалһвр сән кевәр күцәсн бәәдлиг илдкҗәнә. Хальмгин делегац Тамбовск областин Платоновка селәнд давсн «Зимние святки» доладгч регионмуд дунд давдг бичкдүдин фольклорн фестивальд орлцв. Хальмгас эн фестивальд нүүдл улсин музейин элчнр болн дәкәд болхла региона Әрәсән келн улсин олна-государственн ассоциацин әңгин ахлач Евгений Бембеев орлцв. Фестиваль болхла Москваһас, Московск, Вологодск, Тверской областьмудас гиичнр хурав. Байрт Тамбовск областин хуучн хувц-хунр, альчурмуд үзҗ болхмн билә. Келн улсин сойлын халхар Әрәсән нертә эрдмчнр улсин наадар, бииһәр, залу улсин хуучн цергә сойлар мастер-классмуд давулв. Нүүдл улсин музейин көдләчнр ирсн улсиг хальмг сойлла, тер дунд домбр цокдг, тод бичгин нәрн шинҗ болн темәнә нүүдл наадар, хальмг ду болн бииһәр мастер-класс давулҗ таньлдулв. 2023-гч җил нарт-делкән туризмин һәәхүлд «Интурмаркет» Калмыкия болн Тамбовск область туризмин халхар хамдан көдлх бооца тогтав. Йөрәлин бүлән үгмүдән региона цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев журналистнрт нерәдв. Барин болн электрон зәңглһнә органмудын көдләчнриг ведомствин күндллһнә болн ханлтын хашкудар ачлв. Төрскн журналистикин делгрлтд орулсн тәвциг болн олн җилдән сән күцәмҗтәһәр көдлснд Әрәсән журналистнрин гешүн Владимир Бабаев Хальмг Таңһчин күндтә иргн нер зүүв. РИА Калмыкиян директорин дарук Виктор Мичеряев Хальмг Таңһчин сойлын ачта көдләч нер зүүв. «Приморские известия» газетин ах корреспондент Светлана Манжиева олна зәңглһнә көдләчнр дунд түрүн болҗ «Мастер связи» нер зүүв. Светлана Дарджигаряевна Манжиева 25 җил үлү барт көдлҗәнә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән, менд, байрта харһий!